Ngo sulai apong dém nolu, kobor binam loge loge ngo moma. Aru ngo porom kunung supa. Aida. Loge na supa e. Odok la hana ngo lupang kol kedu na de. Aida. Ngoluké supak Arney do:lung sok ané ope silo ngoluké ope, apong tínam bondo dan pé lagé émna gítak. Édém supak bulu majo kol, lachan kolai tari giri dém. Ha, jok sé kailu pali éné sok no bari party sé silo tu ngolu kapai ragom, silo kolok ké ragom sé, hoitu keidin jo na, he keidin jo dangan apong bon émgéla hin bon ma bílu. Bairo bílu éné. Ajo ko mane, kapai ragom silo kolok ké. Gai, apong tíngge tíngge la, nisa jukto bostu ngam tíngge tíngge lana. Ngolu kaima bida gam pinam jana. Sulai apong dong koyo kam nana ngolu lupang go. Ngo sulai apong dém nolu, kobor binam loge loge ngo moma. Aru ngo porom kunung supa. Aida. Nogi na supa e. Odok la hana ngo lupang kol kedu na de. Aida. Bairo aru ajo ko no, ajo ko bairo no lulu giya né baru. Appíng dakum supo ta ajo ko, ha, bairo. Apa ngo dhonnobad gyapon korisu, bí hampa ngolu agér gernam sém social media so prokakh koribor karone bí hampa sesta kori ase, émpila bíkolo po dhonnobad, odokké ngolu TMPK jatiyo songothonor netritot ngolu do:lung kídí so ngolu nisa jatiyo bostu sém nirmul koribor karone ngolu sesta kori asu. Ané ope gílen la ngolu do:lung lok sulai monam kídí dém ngolu bondo kapé silo gílen dung. Émpila appíng sohojog langka émna appíng lopé lupa lek dung édé bong. Aru jua khel dém sin ngolu bondo pé lagé émna ngolu gol dung aru ngolu Mising do:lung kídí so ngoluk anu pasisan ao omang kídí sé jate ngolu nisa bostur logot songoti rakhi pelai bulu jibonto dhongso koribo nalage émna ngolukké ménam dé. আৰু ngoluk জাতীয় সংগঠনৰ উদ্দেশ্যটোৱে হৈছে ngolukké শিক্ষিত এখন সমাজ হ'ব লাগে, উন্নত এখন সমাজ, সৰ্বাংগীন উন্নত সমাজ এখন হ'বৰ কাৰণে ngolu চেষ্টা কৰি আছো। এইটোৱে আমাৰ জাতীয় সংগঠনৰ লক্ষ্য উদ্দেশ্য। ওলাই অহাৰ কাৰণে বহুত বহুত ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো আৰু Supak sim siro ta i tani é bojeko ma, mo kuma ao ikta ko da, ao dé jodi ngolu nisa bostu dém tínggela supak sidimap sipa yém he komoi loi pelai ngolu ahi jiyai thakim, ei karone ngolu édém bulum hobo nalage nana ngolukké dém ménam dé na. Karon supak ajja jin ko kang drugs tíla, sulai apong tíla, bang tíla, jua khel khelila bulu, mobile lo iman game kídí dém khelila ene ojotha bulu somoi nosto kori pelai bulu jibonto dhongso korise aru ngoluk anupé lensa péné jitu neki ngoluk bhobisyot émnam dé ngoluk kama iyépé émnam lang ngolu agotiyake prosesta loisu. Dhonnobad ngoluk, kiba ané ope kídí sé silo ekmot danna ngoluk. Mising réngam, Mising réngam! আপং খোৱা বন্ধ কৰক! বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক! জুৱা খেল বন্ধ কৰক! বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক! চুলাই খোৱা বন্ধ কৰক! বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক! ভাং খোৱা বন্ধ কৰক! বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক! ড্ৰাগছ খোৱা বন্ধ কৰক! বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক! Mising réngam, Mising réngam! Dhonnobad, ané ope lopé. বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক! বিয়েৰ খোৱা বন্ধ কৰক! বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক! বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক! কেবি খোৱা বন্ধ কৰক! বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক! বিড়ি খোৱা বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক! Luto, luto ba luto. Ma, KP sikor dé hinne bondo pé émna ma. KP sikor min bondo pé émna biri rém bulum lupa. KP sikor dé doyé milo, cancer é ala longna tani é sigor dak, aru gastric dokki cancer pé bhari bom dak. Dukani dé ajuk lubi kito ba aru bondo é, bondo é, bondo ma bo. Bondo é, bondo é. বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক! হাউজি খেলা বন্ধ কৰক! বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক!